Аллагь викӀули сай Кьуръаннизи: «Бисмиллахир Рахманир Рахим. Ва иза тааззана раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум», — викӀули сай Кьуръайзив Аллагь. Ихила ибси мягӀна се сабив? Аллагьли бурули сай сунела Кьуръайзив нушаб, гьариллисра икӀули сай: «Ва ла ин шакартум», рахли хӀушани шукру барадли наб, икӀули сай, ну вагьурли, ну чи сара вагьурли, наб шукру барадли, икӀули сай, «Ла азиданнакум», икӀули сай. Нуни хӀушаб гибси гьар секӀайзиб, нигӀматуназиб, ихтазиб имцӀадеш бирис, икӀули сай. «Ва ла ин кафартум», шукру хӀебарадли, икӀули сай, нуни гибси нигӀматунас, ихди нуни гибти нигӀматуни дагьахӀурли, пикрихӀедарили, шукру хӀебарадли, икӀули сай. «Ва инна гӀязаби ла шадидун», икӀули сай. Поистине, икӀули сай, дила наказание, гӀязаб хӀушаб деркӀни цӀакьси гӀязаб бирар, икӀули сай. Их аятлизиб халаси нушаб урехи леб, нушани нушачи дакӀибти, Аллагьли нушаб гибти гьарилна секӀил, даже адамла, например, сунези лерти някъби, гӀяшми, эр чебиути хӀулби, Аллагьли нушаб гили сар их нигӀматуни, халати бунагьуни диркьахъули, кадам дамсахъурли, сунела Аллагьли нушаб гибти ихди нигӀматуни, икӀули сай, хӀушани шукру барадли, ихтази нуни имцӀани бирис, икӀули сай, а хӀебарадли, икӀули сай, дила халаси наказание леб, хӀушаб урехи леб халаси наказаниелизи дикес.